ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ if possible ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓡꓯꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓣꓱꓽ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ꓾ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓙ꓾ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙ ꓠꓸ ꓘꓴ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ꓾ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓱꓽˍ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ If possible ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓱꓽˍ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ possibility ꓐꓯ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓐꓱ ꓫꓵ꓿ Possibility ꓗꓪ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓣꓳ ꓫꓵ꓿ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓐ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓡ ꓟꓲ if possible ꓐꓯˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓬꓲ ꓒꓶꓸ ꓥ ꓔꓯ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓙ ꓧꓪ ꓩꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓫꓬꓼ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓫꓸ ꓐ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓑ ꓗꓽ ꓟꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓯ ꓢꓴ ꓡꓯ꓿ If possible, forgive him. If possible ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓟ ꓖꓳ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓗꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓢ ꓔꓲ ꓢ ꓟꓸ ꓖꓳ ꓠꓽ ꓔ꓾ ꓔꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓚ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ if possible, forgive him. ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ꓾ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ if possible, forgive me. ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓢ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓡꓯ꓿ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓟꓽ ꓪ ꓢ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓩꓬꓴ ꓚꓬ ꓟꓲꓸ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ If possible, I will definitely come. ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ If possible, I will definitely come. ꓓꓯ-ꓩꓲ-ꓠꓯ-ꓡꓲ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓥꓳ ꓠꓲ ꓟꓽ ꓪ ꓟꓽ ꓢ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓠꓲ꓿ ꓮ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓡꓯ꓾ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙ ꓠꓸ ꓘꓴ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓔ꓿ If possible, call him. ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙ ꓠꓸ ꓘꓴ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓙ ꓠꓸ ꓓꓶꓽ ꓡꓯ꓾ ꓙ ꓠꓸ ꓘꓴ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ꓾ if possible, call me. ꓥꓳ ꓠꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢ ꓢ ꓜꓲ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓯ ꓥꓳ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓟꓯꓹ ꓟ ꓙꓳˍ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲ꓾ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓛꓳꓽ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ꓾ if possible, watch all the videos. ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ if possible, watch all the videos. ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓛꓳꓽ ꓪꓰ ꓝꓲ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓢꓲ꓾ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓬꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓸ ꓖꓴ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓐꓯ꓿ If possible, like this video. ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓡꓯꓸ ꓖꓴ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ꓾ ꓥ ꓠꓬꓲ if possible, comment this video ꓥ ꓠꓯ ꓐ ꓡ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓟꓯꓸ ꓐꓳ ꓡꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓓꓽ ꓠꓲ ꓟꓳꓻ ꓓꓴ ꓫꓵꓸ ꓖꓼ ꓓ ꓥ if possible, ride a car ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓜꓽ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓡꓰ if possible, have food ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ ꓠꓯ꓿ If possible, have food ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢ ꓢ ꓙꓵꓹ ꓢꓴ ꓥ꓿ If possible ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓽ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓠꓽ ꓓ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓢ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓫꓸ ꓪꓴꓸ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓢꓴ ꓪꓴꓸ ꓝꓲ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓙ if possible, help him ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ ꓠꓯ꓿ If possible, help him ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓙ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓐ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓙꓱꓽ ꓕꓲ ꓙꓱꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓕꓲ ꓙꓱꓽ ꓗꓷ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓡꓰ if possible, send a picture ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ ꓠꓯ꓿ If possible, send a picture ꓑꓲ ꓛꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓩꓳ ꓔꓳ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓖꓼ ꓓ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓡ ꓐꓰ ꓑꓲ ꓛꓬ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓟꓲꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ if possible ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓫꓬ ꓪ ꓫꓬꓹ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓽ ꓟꓯꓸ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓛꓲ ꓫꓬꓹ ꓐ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓐꓳ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓥ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓕꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓢ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓟꓯꓼ ꓞꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓯ ꓠꓲ that's why ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓪ ꓟꓽ ꓕꓯ ꓧꓪ꓿ That's why I don't talk to him ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓬꓱꓽ ꓪꓴꓸ ꓩꓴ ꓟ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓖꓳ ꓟ that's why, that's why ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓜꓲꓽ ꓚ ꓥ ꓠꓯ꓿ That's why I don't want to go back ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓥ ꓡꓯꓼ ꓟꓬꓱ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓟꓸ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓐꓰ ꓪꓴꓽ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓙꓳˍ ꓕꓽ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓖꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓟꓯꓸ ꓬꓰˍ ꓟ ꓫꓬꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓪꓰ ꓝꓲ ꓛꓳꓽ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓐꓬꓱꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓙꓳ ꓝꓲˍ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓴ ꓪ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓣꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓡꓬꓸ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿ See you next video.